Ya klei drei yăl dliê hruê anei? Mâo sa hruê, Khua Yêsu êbat nao ti lăn êa ksĭ, găn ti sang rĭng jia. Mâo sa čô mnuih hrui jia, anăn gơ̆ Lêwi. Lêwi lĕ jing mnuih arăng amâo khăp čiăng ôh, kyuadah gơ̆ mă bruă čar kơ rkăp, hrui jia găp djuê ƀuôn sang pô, tuh jia kơ čar kơ rkăp. Hlăm ală mta phung ƀuôn sang gơ̆ anăn, Lêwi jing mnuih mblư̆ wĭt, mnuih ngă soh ti anăp mta. Grăp hruê hruê, djăp mnuih găn nao ti sang rĭng jia, ƀiădah amâo mâo sa čô mnuih čiăng dlăng kơ gơ̆. Bi Khua Yêsu lĕ mdê, ñu găn nao, ñu mjưh tinăn, dlăng kơ Lêwi, leh anăn lač kơ gơ̆: Tui hlue bĕ kâo. Amâo mâo klei mblang, amâo mâo dŭm klei čuăn, kăn mâo lač lei, mkra jăk bĕ ih êlâo leh anăn tui hriê bĕ kâo. Khua Yêsu amâo lač snăn ôh. Ñu lač knŏng sa hia hyưt klei alum jăk đuč. Lêwi tui hlue ñu. Lêwi kgŭ mtam, gơ̆ lui hĕ anôk čhưn dôk rĭng jia, gơ̆ lui hĕ kơ klei leh êgao, leh anăn tui êbat nao hŏng Khua Yêsu. Khua Yêsu amâo iêu phung năng dưi, ƀiădah ngă kơ phung ñu iêu srăng năng dưi. Tlam anăn, Khua Yêsu huă ƀơ̆ng ti sang Lêwi. Dôk jŭm dar anăn, mâo lu kluôm dhuôm phung rĭng jia sơăi, bi phung khua čih hră, tĭng phung Pharisi, čăt lă dlăng. Ya ñu dôk huă ƀơ̆ng hŏng phung anăn? Khua Yêsu wĭt lač kơ diñu sa klei mdê hŏng klei mĭn diñu gưl anăn: Amâo djŏ phung suaih pral ôh čiăng kơ nai êa drao, ƀiădah phung ruă duam. Amâo djŏ kâo hriê iêu phung kpă ôh, ƀiădah čiăng iêu phung soh. Bi drei hruê anei, grăp čô drei bhiăn mĭn: Êla kâo jing mnuih jăk, êla kâo jing mnuih kpă, snăn kơh kâo srăng nao kơ sang Aê Diê, snăn kâo srăng nao hmư̆ asăp Aê Diê, snăn kâo srăng tŭ asei rah ênuah. Ƀiădah Khua Yêsu lač: Hriê bĕ kơ kâo, tui hlue bĕ kâo, kâo srăng mjing kơ ih jăk siam hĭn. Lêwi ka bi mlih jăk siam ôh êlâo kơ Khua Yêsu iêu gơ̆, ƀiădah Khua Yêsu iêu gơ̆ čiăng bi mlih gơ̆ jing jăk siam. Čhưn dôk anôk sang rĭng jia, bi hmô msĕ hŏng djăp mta kă krêñ leh drei: prăk mah, klei soh, klei leh êgao, klei huĭ hyưt, knuih khưm. Hruê anei, Khua Yêsu ăt dôk găn nanao ti anăp drei hlăm dŭm klei anăn. Ñu amâo dlăng ôh klei soh drei ngă, ñu dlăng kơ asei mlei drei. Ñu amâo êmuh ôh: Ih năng dưi mơh hĕ? Ƀiădah ñu êmuh: Ih jhŏng bi mlih jing năng dưi mơh? Akâo brei kơ grăp čô hmei thâo hmư̆ asăp Khua Yêsu iêu mthưr: Anak ơi, tui hlue bĕ kâo, leh anăn tui mâo klei jhŏng ktang tui hlue êlan ñu, khă gơ̆ kơ klei leh êgao, khă kơ klei soh dôk nao ktrŏ phĭt hlăm asei mlei hmei. Amen.